گپ ڈشنی اتھا، ہور کہہ نے بازارے چ۔ اے ساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پرانا بازار۔ عوام اچھنی ہے۔ ویران پیا وا۔ ویران پیا ہوا۔ ویران ہی جانا جی، بندہ ہی کوئی نہیں آنا۔ اتھا بھی کون جانا؟ پرسوں بعد بندہ ہی کوئی نہیں آنا بازار وچ۔ پرسوں بعد یا ویسے ہی دیہاڑی دیہاڑی؟ پرسوں بعد ویسے ہی کوئی نہیں بندہ آنا۔ لوڑنا پینا۔ لوڑنا پینا، لوڑا بھی کوئی لبھنا اتھا بندہ۔ پر پچھا میں آیا تے پچھا وی اساں تکو نا جی، اتھا اساں کی کافی دکاناں وغیرہ نظر آئی رہیاں سن سملوٹھے بازارا نیاں۔ اے بازار جیہڑا ہے جی، سارا ہی بند ہے۔ تے مین وجہ کیا ہے اس نی، اجڑنے بازارا نی کیا وجہ ہوئی سی؟ یہ ڈیم سے ملا کوئی آبادی نال کٹی گئی، تھنپال ایریا لگنا سی نال۔ ٹھیک۔ وہ وی ادھر کونے کٹ آف ہویا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت چ پھر حاضر ہاں جی، ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او اپنے گاؤں چ موجود ہاں اور باڑیاں وچ موجود ہاں۔ تو باقی ساں موسم تکو جی، موسم جیہڑا ہے جو اج انتہائی دھپ آلا ہے، تپنی دھپ ہے۔ سورج جیہڑا ہے جی، اس ویلے آلموسٹ ہی سرا پر ہے۔ پھر تساں کی پتہ ہی ہے کہ دھپ جیہڑی لگنی نا جی، او بڑی ڈاڈھی لگنی ہے اس ٹائمے پر۔ تے باقی اساں تکو جی کنکاں، کنکاں جیہڑیاں ہیں جی، اس ویلے فل تیار ہیں، سٹے وغیرہ انہاں نکلی آئے۔ جیہڑے رہنے سن سٹے سے بغیر، انہاں چ وی ہن سٹے نکلی آئے ہیں۔ کئیاں جاں کنک بڑی ہے تے کئیاں جاں چھوٹی ہے۔ تے باقی آ پار اساں تکو جی سارا گاؤں، سارا پیارا گاؤں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت لگی رہیا جی۔ تے ادھر پھرو تے میں ادھر ساری چمک ہوسی ہے۔ اے پار جنڈی نا بوٹا ہے، جنڈی نال بیر شیر کوئی نہ لگے ہوئے۔ نہیں تاں اساں او وی اج چکھنے سن کہ بیر کیسے اس جنڈی نے۔ باقی ہن اساں تکنے سو سورج جیہڑا جی او چڑھانے وچ آئی گیا۔ دھپ جیہڑی ہوئی گئی نا جی او ہن انی ہوئی گئی ہے۔ جس طرح دھپ انی ہوئی جانا جی او پھر اس طرح نی دھپ نہیں لگنی جس طرح نی نارمل دھپ ہونی ہے۔ باقی اساں تکو جی سنگی اتھا نظر اچھنیاں ہوسن بکریاں، اے وی اس ویلے کنکاں لگیاں ہوئیاں، جیہڑی ہے جی سی بروٹی ہے۔ تے اے دیکھو سی بروٹی ہے۔ تے او پاس اساں تکو بکریاں جیہڑیاں ہیں جی او بدھیاں کھیوی وچ، بڑیاں بدھیاں تے چھوٹیاں کھلیاں وا۔ تے مزے کری رہیاں ہیں۔ کھلا نا تے ایہہ فائدہ نا جی، اپنی مرضی نال بندہ اتھے کھائی سکنا ہے، پی سکنا ہے، جدھر مرضی ہے جاؤ ہے، انہاں پیڑ ساں تکسو تے انہاں پیڑ جیہڑا ہوسی جی، او وی زیادہ بھریا ہوا ہوسی ہے۔ باقی اساں تکو جی مال کس ہے، کن چائی تے تکی رہی ہے کہ کن آیا۔ او مکی ہن تکی رہے کہ اگے پچھے والا بننا ہے، کیونکہ اتھے پٹھے جیہڑے ہیں جی، او تھوڑے تے تھوڑے زیادہ پٹھے کھائی ہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے میں آ گیا جی سملوٹھا روڈ پر۔ روڈ نی ساں صورت حال تکی کنو۔ ترٹی بھجی وی ہے۔ تے ادھر وی پاس پھرو، تساں کی اتھا نظر اچھنا جی ڈھوک راول مالاں اور اس نے بنگلے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی، موسم اج صاف ہے، ظاہر ہے گھر جیہڑے اج نظر آئی رہے ہیں جی، صحیح صاف ستھرے نظر آئی رہے۔ تے باقی اے نال اساں تکو تساں کی اتھا نظر اچھنا جی ہیری بالاں قبرستان۔ اس قبرستان وچ جتنے مدفون ہیں، اساں دعا کرنے اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہاں چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین، آمین۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے میں آ گیا ہاں جی، اگے نکلی تے سملوٹھا بازار۔ اے ساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پرانا بازار سملوٹھا۔ سٹارٹنگ ہی جدھرا بھی آیا جی، سارا ویران پیا ہویا ہے۔ اکی دکی اتھا دکان جیہڑی ہے نا جی، او کھلی ہوئی ہے۔ تے باقی ساں تکو ماشاءاللہ۔ کیا ہے جی؟ ٹھیک ہو جی؟ اتھا کھلنا دل تے کونہ سی جی، تے مجبوراً اساں کی اتھا کھلنا پیا گیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ شکر ہے۔ آپ نے؟ کیا نام ہے ماڑے بھرو نا؟ ہارون۔ کہڑی جا سوں؟ سملوٹھے نے۔ مین؟ مین سملوٹھا۔ اے پاپا پچھانے؟ السلام علیکم۔ ٹھیک ہے۔ اے گیا پچھانے۔ دھپ لوائی رہے؟ اج دھپ انی نکلتی۔ ہور سناؤ؟ چنگی ہے نا؟ دکان رکھی نا کیا؟ دکان ہے سر۔ کیا پار بند ہی لگنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اور خیریت ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ اور بیٹھو نا۔ کیا نام ہے؟ خلیل احمد جناب۔ کہڑی جا سوں؟ ریپر نال تعلق ہے۔ ریپر سوں؟ جی۔ ریپر بازار چھوڑی سملوٹھا اچھنے نا۔ او بس اتھا پیار محبت ہے نا جی۔ اتھا پیار محبت ہے؟ ہاں، عوام نال۔ کتنے سالاں سے پیار محبت ہے اتھا؟ سال ہوئی گیا جی، تے ویسے تے عرصے تو اساں اتھا جان اچھن سال آیا۔ سال ہوئی گیا دکان رکھی نے؟ ہاں، دکان رکھیا۔ کیسی؟ سال ہوئی گیا، اس تو پہلے جیہڑا نا۔ کیسی رکھی نے دکان؟ اے آٹے آلی چکی جی، شغل میلہ لایا۔ شغل میلہ؟ ہاں، ایک سنگی دوست آخنے سے لاؤ جی، تے میں چلو گپ ڈشنی، گپ ڈشنی اتھا ہور کہہ نے بازارے چ۔ گپ ہی آ ہن ظاہر ہے، اور کہہ رہی ہے بازاراں وچ ہن۔ کہہ رہی ہے جی، صحیح گل ہے۔ تے ویسے بازار جیہڑا ہے جی، تے سارا اجڑیا ہوئی ہے۔ او تے اجڑیا ہی ہے، تساں پتہ ہی ہے نا جی۔ اجڑی کیاں گیا؟ بس روٹین زیادہ عوام نے ادھر ریپر بازارے بس شعور رکھنے۔ ٹھیک۔ ادھر جانے۔ کیونکہ ہن اساں تکیا باقی جیہڑے ہور نویں بازار بنی تے پرانے بازار، اے ختم ہوئی گیا۔ سملوٹھا بازار تے میں آلموسٹ تقریباً اے سارے تے ختم۔ بہوں پرانا بازار سی واقعہ، کوئی شک نہیں، اتھے تے اتنا رش زیادہ سی نا کہ بندہ جیہڑا نا بندے پر چڑھیا سی۔ جی۔ او وقت نی گل ہے نا جی بس۔ تے ریپر وی پہلو اس طرح ہی ہونا سی، اے؟ نہیں، ریپر الحمدللہ ہن وی ٹھیک ہے۔ ہن دوبارہ ٹھیک ہویا نا، سیٹ دوبارہ ہویا، ہاں، کیونکہ پچھلے کوئی مطلب 3، 4 سال پہلو تھوڑا 2013 کوئی تھوڑا جیہا جیہڑا نا ڈاؤن ہویا سی۔ ڈاؤن ہویا سی، اس پر چ بٹال ہویا سی عوام نا، اس مارے۔ او ڈیم لگنے والے نال اس مارے۔ تے مین وجہ کیا ہے اس نی، اجڑنے بازارے نی کیا وجہ ہوئی اس کی؟ کوئی وجہ نہیں اس نے، الحمدللہ کوئی وجہ نہیں۔ یہ ڈیم سے ملا کوئی آبادی نال کٹی گئی، تھنپال ایریا لگنا سی نال۔ ٹھیک۔ وہ بھی ادھر کونے کٹ آف ہویا، اپر چمیری سائیڈ پر گئے، کچھ پلچا گئے، اس والے۔ کیونکہ ماڑے خیال پرانے جیہڑے بندے آئے سن نظر اتھا انہاں دکاناں رکھیاں سن، اس تو بعد کیا کسا بندے دکان سنبھالی نہیں ہے۔ دکاناں کونے، بالکل، ایہہ گل ہوئی۔ نال اے بازار اپڈیٹ نہیں ہویا۔ اپڈیٹ نہیں ہویا۔ کیونکہ پرانیاں بلڈنگاں جیہڑیاں سن نا، او تاں بہی گئیاں تقریباً۔ او تاں بہی گئیاں تقریباً۔ اس تو بعد نویاں نہیں بنیاں۔ اتھا ورائٹی بھی کچھ اس حساب نہیں ہے، جس میں زیادہ لوک ریپر بازار والے پاسے رخ کرنے۔ ورائٹی تاں اچھا جے اتھا کوئی دکاناں نویاں بنن تے۔ دکاناں نویاں کا، پرانیاں ہی کافی نے۔ بہرحال نہیں کوئی رجحان، ویسے کوئی قدرتی گل ہے کہ گھٹی گیا ادھر، کیونکہ ایریا بہت شارٹ ہوئی گیا، نالوں لئی گیا۔ ٹھیک۔ ڈیم لگنے دی وجہ تو۔ اور کوئی اتنی بڑی خاص وجہ کوئی نہیں۔ ڈیم نی وجہ تو نے۔ ڈیم نی وجہ تو۔ تو باقی ساڑے نال پیارے چاچا ہوری موجود ہے جی۔ ہاں، السلام علیکم چاچا۔ چاچا۔ لوڑ گپ۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ یہ تو مقامی ہوسن اتھے۔ ہاں، اے مقامی نے، مقامی۔ ہاں، ہاں۔ کیا ناں اے تساں نا؟ فوٹو بنانے ہو پئے سارا۔ فوٹو نہیں، ویڈیو۔ ویڈیو بنی ہے۔ وہ کس واسطے ہے؟ اے ویسے گپ شپ۔ عوام تک سی نظر ہے۔ ٹھیک ہے۔ کیا ناں اے؟ عبدالرزاق۔ تساں جی؟ محمد رفیق۔ ٹھیک ہے یار۔ تساں کوئی دکان رکھی ہوئی اتھے؟ نہیں، ویسے بیٹھے گپ شپ ہی۔ اچھا، گپ شپ مارنے آئے ہو جی۔ ہاں۔ دیہاڑی اتھے ہی ہونے ہو یا کوئی گھنٹے دو اس طرح ہی اچھنے ہو؟ نہ، بس 10-15 منٹ بیٹھا رہتا ہے۔ 10-15 منٹ پھر آیا، بیٹھے، پھر گھنٹے بعد پھر آیا، نکلے۔ پھر مڑ گیا۔ انہاں نے ماڑی اساں دکان کھولی اتھے۔ انہاں بارے سمجھی کوئی۔ ٹھیک ہے جی۔ اپنی دکان ہے جی۔ اے شغل میلہ انہاں اتھے لایا جی، کیونکہ کافی ٹائم پہلو میں اتھے آیا ساں، کوئی سال دو پہلو۔ اس ویلے اے دکاناں جیڑیاں سن نا پار، اے ماڑے لئی بند ہی ہونیاں سن۔ اے ہن کوئی رنگ روگن ہی نہیں ہویا کہ دکاناں شکاناں کھلی آیاں۔ اے پرانے جیڑے بندے اے سن جی، کچھ تاں دنیا سے چلے گئے۔ تے ظاہر ہے انہاں سوں بعد کوئی ساری دکان سنبھالی کونی ہے۔ بازار جیڑا ہے جی، اگر اپڈیٹ ہوئی جانا سی تے دکاناں شاں ہور اچھی سکنیاں سن۔ بازار جیڑا ہے جی کافی پرانا ہے تے آبادی وغیرہ وی اس نال کافی لگنی ہے۔ کافی، کافی۔ تے کوئی محلے سملوٹھے نے بندے جیڑے ہیں جی، او اگے ریپر وغیرہ وی، ریپر، رکھیا ہوا موڑ دکان۔ کیونکہ سملوٹھا موڑ وی ہن اپڈیٹ ہونا پیا، کافی نویاں بلڈنگاں اتھے بننیاں پیاں، ساری ہن عوام جیڑی ہے جی، اسے ہی آخنی سملوٹھا بازار۔ بازار، بالکل۔ جی ماڑے دوستو، اس مین سڑکا سو اگے اچھو ہے، تے ادھر بیک سائیڈ وی بازار ہے جی، می نہیں سی پتا کہ بازار جیڑا ہے جی، ادھر بیک سائیڈ وی ہے۔ اے اساں تکو جی، اتھے اساں کی دکاناں وغیرہ نظر آئی رہیاں سن جی، دکاناں جیڑیاں ہیں جی، اے ساریاں بند ہیاں۔ ادھر ویکھو ہے، اتھے وی دکاناں اساں کی نظر آئی رہیاں سن، اے اگے تک جانیاں ہیاں۔ ساریاں دکاناں جیڑیاں ہیں نا جی، او بند ہیاں۔ بازار جیڑا ہے سی کافی بڑا سی، تے می نہیں سی پتا کہ بازار اتنا بڑا ہے۔ میں یہ سمجھنا کہ بازار جیڑا ہے جی، او صرف مین روڈا پر ہی ہے۔ پر پچھے میں آیا تو پچھے وی اساں تکو نا جی، اتھے اساں کی کافی دکاناں وغیرہ نظر آئی رہیاں سن سملوٹھے بازاراں نیاں۔ اے بازار جیڑا ہے جی سارا ہی بند ہے توڑو توڑ۔ او پار اساں تکو ہے، اتھا تک اساں کی اے بازار نظر اسی ہے جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت بلڈنگاں سن جی۔ وقت نے نال اساں تکو ہے، اے ہن ساریاں ختم ہوئی گیاں۔ بازار جیڑا سی جی، ہن ویران ہوئی گیا۔ ادھروں گلی او پار اساں تکو مین روڈا لگنی، ادھروں اگے وی جانی ہے۔ اے پار اساں تکو اتھے وی چوارا وغیرہ چڑھیا ہویا ہے، پتہ نہیں بنتا کیا سی ہے۔ اور ادھر ہی اساں ادھر نکلاں تو او پار اساں تکو جی محمد جمیل ولد محمد اسحاق منزل۔ جی ماڑے دوستو، اتھے ہی اساں کی سملوٹھے بازار وچ اک ہور مشہور شخصیت لبھی ہے جی۔ اے تعارف آپ ہی کراسن۔ افتخار احمد ولد محمد اقبال، موہڑہ سمبل۔ موہڑہ سمبل؟ جی ہاں۔ تے تساں موہڑہ سمبل نے تے اتھے آ سملوٹھا کیا لوڑنے ہو؟ اب ڈیوٹی ہے جی ماڑی، ڈیوٹی کرنے آئے۔ ڈیوٹی پر ہو؟ جی، ڈیوٹی پر ہوں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ٹوپی تے پھر اتھا خادم آباد نے ڈیوٹی تے نہیں دتی سی؟ جی، دتی سی، میرے خادم آباد دتی، ڈیوٹی ہے جی۔ اچھا، سارے علاقے پھرنے ہوئے؟ پھرنے، پھرنے ہوئے۔ دو پھیرے آنے تاں ہن پکے ہوئی گئے ہیں جی اتھے۔ مٹھائی ہن کھوالی ساں، اے تاں مبارکاں ساں بنیاں، کدوں پکے ہوئے؟ کھوالی نا جی، اے تاں کوئی کچھ کھوالی نے؟ ملے سے، ویڈیو بنائی سے ماڑی، یاد، دیکھ ویڈیو۔ اتھا میں تاں کچھ اس مٹھائی کنے ہوئے، اس می تاں کوئی کھوالی ساں۔ کھوالی سی نا جی، کیا کرنے ہو؟ نہ کرو اس طرح۔ نہ، می کوئی نہیں یاد۔ چل، کھوالی ہو ساں جی۔ ہاں، کتنا ٹائم ہوئی گیا؟ مالے سال ہوئی گیا نا؟ اتھا ہوئی گیا بھی 8واں مہینہ اتھا ہوئی گیا۔ تو اس تقریباً میں یہ سال ہوئی گیا نا پکیاں ہویاں۔ سال ہونا پیا بالکل۔ ہن تو پھر پروموشن ہونے والا سی نا ادھر خادم آباد والی سائیڈ؟ جی، بالکل ہونے والا۔ سالاں بعد چینج کرنا، 2 سالاں بعد؟ 6 مہینے بعد۔ 6 مہینے بعد۔ جی۔ اے خادم آباد سے سملوٹھا، سملوٹھے سے بعد خادم آباد مڑی پھر؟ جس طرح اللہ نے حکم آیا، جے روزی پانی ہویا۔ تو باقی اور سناؤ، سملوٹھے بازاراں نی؟ سملوٹھے بازاراں نی آ۔ تکی گنو۔ عوام اچھنی نہیں ہے۔ ویران پیا وا۔ ویران پیا وا۔ ویران ہی جانا جی، بندہ ہی کوئی نہیں ہونا۔ اتھا بھی کون جانا؟ پرسوں بعد بندہ ہی کوئی نہیں ہونا بازارا وچ۔ پرسوں بعد یا ویسے ہی دیہاڑی، دیہاڑی پرسوں بعد ویسے ہی کوئی نہیں بندہ ہونا۔ لوڑنا پینا۔ لوڑنا پے، لوڑا بھی ابھی کوئی لبنا سا بندہ۔ پھر تساں تو بڑے شہریں جاؤ جی، نکے شہریں سے کیا لوڑنے ہو؟ ہاں، 2-3 مہینے ہور چینج ہو جاساں، ہور وچ لے جاساں۔ ہائے ہائے، تے تاں بڑی سیٹاں پر ہوسو۔ اساں سیٹی نکیاں بندیاں تے تکا نہیں نہ ہو گئے۔ یہ گل ہے۔ جی ماڑے دوستو، تساں پورے سملوٹھے بازارے پھرو نا، تاں ہور اکیاں دکیاں تساں دکاناں لبھی جاسن، پر اتھا تساں کی فروٹاں نی تے سبزی نی دکان نہیں ملن گی۔ فیر اتھا اک اسپیشل پاپا ہور اچھنے، سبزی فروٹ دینے واسطے، پر پورے علاقے تقسیم کری تے اچھنے، اس تو بعد اتھا پہنچنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کہہ حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ کہہ ناں ہے پاپے نا؟ کہڑی جا سوں؟ جی، میں کھوئی رٹے۔ کھوئی رٹے سوں؟ کھوئی رٹے سوں۔ تے اج کل کتھا رہائش رکھی نے؟ ڈڈیال۔ ڈڈیال۔ اج سملوٹھے بازارے اچ اچھے ہو یا روز سملوٹھے اچھنے ہوئے؟ میں دوسرے دن اچھنا۔ دوسرے دن اچھنے ہوئے؟ یعنی کہ اک دا چکنا، تے دوئے دا او پکانا، تے تریے دا پھر او خالی ہو جانا۔ تے کہہ کہہ رکھیا ہونے اج؟ سب کچھ ہے۔ کہڑی چیز نہیں ہے؟ اساں کی او دیو جڑی چیز نہیں سو۔ ماڑے کول ٹینڈے ختم ہوئے۔ ٹینڈے ختم ہوئے؟ ہاں۔ مٹر بھی آئے۔ عوام تعاون کرنی ہے سملوٹھے نی؟ جی جی۔ کیونکہ اتھا ہن محلے دکان تے کوئی سبزی نی نہیں۔ جی۔ ذرا بکی جانا ہوسی نا اتھا۔ الحمدللہ۔ باقی اساں تکو جی نا آلو، کھیرے، گوبھی، تربوز بھی ہے۔ مالٹے۔ کیا رکھیا نے؟ تربوز۔ تربوز، اچھا موسم کرنا اس نا؟ سندھ والا ٹرنا پیا۔ سندھ نا ٹرنا پیا۔ سب کچھ نہ کچھ کرسو ہے۔ یہ ہن ذرا اگے روزے لگسے، روزے اسپیشل جڑی ہے نا سوغات ہے۔ عوام سب زیادہ جا کے نہیں، یہ کنی، کیونکہ پانی نی کمی ہو جانی ہے۔ تاں فیر عوام ایہ کنی دا پورا کرنی ہے جی تربوز۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی، آپ سناؤ؟ اللہ شکر۔ کتھا گئے سو؟ اے جناب دکاناں پر گئے ساں۔ کیا آندا نے اتھوں؟ اے جناب بند آندا۔ بند آندا نے تے وہ کہہ آندا نے؟ یہ امرود کنے نا جناب، اے قیصر بھائی کولوں۔ اوہ آنے پیکج لائی گئے؟ پیکج لائی گئے جناب۔ سستا دا دھارا۔ سستا دا دھارا۔ کیا ناں ہے؟ ماڑا ناں رمیز ہے، رمیز۔ رمیز، کیا کری رہے ہو؟ اتھا جناب ہوٹل رکھیا وا، درزی۔ سر رکھیا وا؟ جی ہاں۔ درزی نی دکان رکھی ہوئی۔ ایک ٹائم آپ دو کم؟ دو کم۔ آج کل نا مہنگائی زیادہ ہوئی گئی نا، اس وجہ سے۔ تریا بھی کرنا پیسی ماڑے خیال اے۔ مشکا کو کرنا پیسی۔ ہاں۔ حالات یہ لگنے۔ مکی ہن اسپیشل ہوٹل ہے، جانا پیسی، ہن پتہ لگیا پاپے نا ہوٹل ہے، میں روز پہنچی جا کرساں۔ السلام علیکم۔ ساڑا پیارا پاپا آیا جی۔ السلام علیکم۔ السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، ماسی سناؤ؟ صحیح، کسا پتہ لگا میں ادھر ہاں؟ ماسی سن سانوں پیار ہی کون ہے نا؟ یہ سانوں پیار سے پیار سے تکی تو یاد ہے، ویسے کوئی یاد ہے؟ ماسی جی؟ ویسے یاد ہے؟ اساں تکنے، اساں ٹھیک گئے اس نے۔ میں چوڑی پھر کرنا۔ ماسی جی، بڑی سانی بیا سن سے چنگی رہنی ہے سر، چنگی چوڑا رہنی پھر ہوتا ہے۔ کہ ویو سن کٹی گئے سے، ٹرنے پھرنے کو بدی گئے۔ نہ، نہ، جیسے اساں روز اتھا بہنے سے کہہ جگہ۔ اچھا، اچھا۔ ہن بھیناں بھرا کی ہن تھوڑا ڈفرنٹ کری دسنا، تھوڑا اتھوں پوڑیا، تھوڑا اوتھوں پوڑیا، تھوڑا اتھوں پوڑیا۔ ہن سناؤ کہہ دسی رہے بھیناں بھرا کی؟ میں جائی رہیا ساں ڈیمے والی سائیڈ، بندے کی فون کیتا سی، او بندہ تو کو نہ لبیا، او میں جی رہ گیا ہاں۔ تو میں چلو میں ڈیمے پھری جاں، تے ڈیمے گیا، اتھا سملوٹھے موڑے ویسے بھی مڑے رہے سن، تے اگے عوام لگی، میں چلو اتھے ہی بنائی ہونے آں۔ ہن اگے کیسے جاساں؟ ہاں۔ کیا خدمت کراساں؟ کچھ نہیں، مہربانی۔ اے پار ہوٹل ہے۔ نہ، نہ۔ پاپے نا، او بھی بند ہویا۔ تاں میں پچھی رہیا، دودھ ختم ہویا، تاں ویسے پچھنا کون سی میں؟ نہیں، کوئی دکان تھی، میں کوئی ڈرنک پلائی، میں ڈرنک نہیں پلانی، سردی ہے، سردی ڈرنک نہیں پینا۔ ہاں، چاہ پینی تو باؤ۔ ٹھیک ہے ماسی، میری اجازت، کوئی شادی ہے، میں فیملی نال ہی بندے لانے۔ اچھا، شادی ہے، ٹھیک۔ ٹھیک ہے، پھر انشاءاللہ ملنا۔ اوکے۔ سی یو اگین۔ غلطی تو ہوئی ہے، معاف کرے۔ ٹھیک ہے۔ تو اس ہوٹلے سوں اگے نکلو جی، تے تساں کی اتھا نظر اچھنا جی۔ ایسا تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بلڈنگ ایچ بی ایل نی۔ تے باقی او پاس تکنے سو اتھا تساں دکاناں وغیرہ نظر اچھنیاں سن، او دکاناں جڑیاں ہن جی، او تے بند نیاں۔ تے ادھر جڑیاں دکاناں ہیں جی، او وی ساریاں بند ہیاں۔ اس تو اگے جانا بازار جیہڑا ہے جی، او ختم ہو جانا ہے، کیونکہ اگے سارا جیہڑا ہے جی، او ویرانہ نال اگے گراں ہے۔ تے اج نی ویڈیو تساں تکی ہوسی ہے، تے اج نی ویڈیو تساں کیتی ہوسی ہے جی انجوائے۔ تے باقی تساں جانیا ہوسی ہے، اے بازار ویران کیاں ہویا، او چاچے ہوراں بایا جی ویران کیاں ہویا۔ تے باقی ویڈیو کی کنساں اجازت، اگر ویڈیو نے دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تو معاف کرے۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔